میں اج آیا اونٹ گھننا سا، اس وجہ سے میں آیا سا کہ اونٹ گھنساں آیا۔ بندیاں نال عاشق تے نہیں ہے؟ نہ، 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 نہ۔ اے پیار کرنا۔ پیار کرنا؟ یا۔ کوئی زیادہ ہی پیار کرنا پیا۔ ہاں، تکو ہالا۔ مکی اونٹ کتنے نا دیسو ہے؟ ہن ماسٹر جی تساں چنگا لگنا، تساں گھنی جو، تساں نال پیار محبت ہے، تساں گھنی جو، اے کیہڑی گل ہے؟ نہ، نہ، میں اونٹ اج گھننا یا تاں پیسے نا گھننا۔ اچھا۔ تے گوجے جیہڑے 10، 20 ہوئے، دیئی جاساں۔ 10، 20 نہیں، اتھا اج کل کوئی ماسٹر جی اونٹ لبھنا نہیں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ کیا حال، سارے ٹھیک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فر حاضر ہاں جی نئی ویڈیو گھن تے۔ اس ویلے میں آئی چکیا ہاں جی باہر۔ 2 دیہاڑے بارش ہوئی ہے، 2 دیہاڑے بارشاں سوں بعد اج جیہڑا موسم ہوئی گیا جی، او کافی سہانا ہوئی چکیا۔ دھپ صحیح جیہڑی ہے نا جی، او چمکنی پئی ہے۔ اے تاں کسے تپنی پئی ہے۔ اگے پچھے نظر کچھ کونی چھایا۔ اے تاں پاپا جائی رہیا مہاڑا موٹر سائیکلے پر، تاں باقی وی جائی رہی عوام رکشے پر۔ تاں دھپ جیہڑی لگنی پئی نا، اج صحیح اکھاں وچ لگنی۔ اکھاں کھلنیاں کونیاں۔ فر وی میں اٹھی تاں آئی گیا روڈے پر۔ ظاہر ہے میں جلو جی ہن ٹائم ہوئی گیا ویڈیو بنانے نا، کیاں کہ دھپ جیہڑی ہے نا جی، او ہن نیچے ڈھلنی پئی ہے۔ عوام جیہڑی ہے نا جی ساڑی، او وی گائیاں شائیاں بائی نا گڈی چ جائی رہی ہے۔ اگے پچھے کوئی داند نہیں سی، گاں سی ہے۔ ایک سا بیچی ہوسی یا ایک سا گھندی ہوسی یا، تاں انہاں بائی ہے گڈی۔ سفر اس طرح لما سی ہے، تے جس طرح سفر لما ہوئی جائے، تاں فر اکثر جیہڑیاں گائیاں شائیاں یا مال ڈنگر جیہڑا ہے نا جی، او گڈیاں وچ بائی تاں کھڑیا جانا ہے۔ گائیاں وی اس ویلے چری رہیاں، موسم کی انجوائے کری رہیاں۔ شام نا ٹائم ہے، تے ایہہ ٹائم ہونا چرنے نا۔ او گاں تاں اسی مارنا شروع کی، تو اگے کی آئی ہے، میں اتھا کھانی پی ساں نا، تے تہاڑا اگے اچھنا ضروری ہے۔ واہ، ادھر پر تساں تکو ہے۔ تے منجھاں شنجھاں وی چری رہی ہیں۔ اے جیہڑا اے ٹائم ہونا، تاں اس ٹائم پر انہاں کی جیہڑی دھپ لگنی نا، او گھٹ لگنی، کیونکہ سورجا نی جیہڑی تپش ہونی نا، او شامی نے ٹائم پر گھٹی جانی ہے۔ اے تاں ہے مسجد، اس مسجد کی آنے غوثیہ مسجد یا شیشیاں والی مسجد۔ ماشاءاللہ ماسٹر صاحب۔ کیونکہ اے جیہڑی مسجد ہے نا جی، ساڑی شیشیاں والی مسجد ہے۔ اٹھ تاں کھڑکیاں ہیں جی شیشے والیاں، تاں اسی کھڑکیاں اتنیاں لگیاں ہوئیاں کہ 8، 8 فٹ نی اک کھڑکی لگی، اچی وی 8 فٹ، لمبی وی 8 فٹ۔ تے اٹھ کھڑکیاں اس طرح دیاں لگیاں، اوپر چھتا چ شیشہ پیا، تے اندر جاؤ دیواراں وچ جیہڑا ہے نا جی، او وی شیشہ لگا۔ تے اس وجہ سوں اسی آخیا جانا شیشیاں والی مسجد۔ جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ۔ اے اونٹ وی جیہڑا ہے نا جی، موبائلاں نا بڑا شوقین ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے اور فل جوان اونٹ ہے۔ اے اونٹ جیہڑا ہے نا مالک، نشہ وغیرہ وی کرنا ہے۔ ہتھ لان دیسی، نہیں لان دینا؟ ماشاءاللہ۔ شریف جانور ہے۔ ویسے اونٹ ہتھ گھٹ ہی لان دینے ہونے۔ ادھر وی اساں لائی سکنے ہتھ پیٹا اپر وی، ماشاءاللہ۔ ہاں پاپا حمزہ۔ جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ اونٹ وی گھنی آئے ہو؟ بس جی، شوق آ۔ اونٹاں نا شوق؟ یا۔ دانداں نا شوق ختم ہوئی گیا؟ دانداں نا شوق تاں، اونٹاں نا وی شوق کرنے آں۔ اے کدروں پالی گھندا نے اونٹاں نا شوق؟ اے ہن کوئی نواں گھندا آ۔ نواں گھندا نے؟ یا۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا گھندیاں وا؟ تقریباً 2 اک مہینے ہوئی گئے۔ 2 اک مہینے ہوئی گئے؟ یا۔ تے فر ذرا جیب ول بھاری گڈی کھڑی ہوسی نے۔ ظاہر ہے جی۔ آنے اونٹ سرکھی والیاں جیہڑا ہے نا، 50 لکھ نا آندا ہے۔ سو فر ذرا کوئی او اصل کنے 40 دا آندا ہوسی نا۔ 50 من، 38 من اس وزن چایا وا۔ اچھا، 38 من وزن والا سی ہے۔ یا وزن ہے، اے وزن نہیں چانا، قربانیاں نے شوق، کوئی قربانی شربانی دینے لئی۔ قربانی اس طرح دا ہونا۔ یا۔ اے کیمرے لوڑو ہے، کیا لوڑو ہے؟ نہ، نہ، اے ویسے کرنا کوئی چیز، کوئی اس نے مرضی ہے کوئی چیز۔ اے ماڑے خیال ہے کھانا ہی چاہنا۔ اے ہن نسی جا اتھا کھلے آنا۔ اج تو کدھر آئی گیا؟ میں تاں ویڈیو بنوانا کونی آ۔ اے پچھے اچھنا پیا۔ بندیاں نال عاشق تاں نہیں ہے؟ نہ، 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 نہ۔ اے پیار کرنا۔ پیار کرنا؟ یا۔ کوئی زیادہ ہی پیار کرنا پیا۔ تکو ہالا، فر تساں کول آئی گیا۔ فر آئی گیا، اے آنا ہن ویڈیو نہ بناؤ ہے۔ اساں اسی دی صحیح رکھنے آ۔ اے رونا پیا کیاں آ؟ کونی جی کوئی رونا ہے، کوئی اتھرو شتھرو سٹی نے۔ کی اونٹنی تاں نہیں مس کری رہیا؟ نہ، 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 نہ۔ ہاں۔ کیہڑے علاقے چوں آندا نے؟ ادھر پنجاب علاقے چوں آندا۔ پنجاب نے علاقے چوں آندا تے ہتھیار ہے، پر اے پچھے ہی جائی رہیا۔ اے اوپرا بندہ پسند نہیں کرنا۔ پتہ نا جی، کچھ وی نہیں آخنا جی۔ میں تاں آنا سا اس اونٹے ہی پوسا پر ماڑے لے، پوڑن نہیں دین گیا۔ ہاں۔ اونٹ کیا کھانا؟ اونٹ کھانا بھوہ یا گتاوا شتاوا۔ گتاوا شتاوا کھانا؟ گتاوا شتاوا کھانا۔ اس دا مطلب اونٹاں نا شوق کوئی مہنگا کونی ہے۔ نہ۔ ٹھیک ہی ہے۔ کون، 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 اے آ، نکا جیہا شوق آ۔ تے اونٹاں واسطے ذرا کوئی سردی شردی لگنی ہے اسی کونی؟ نہ، نہ، کونی، نے کوئی سردی نی کوئی پرواہ شرواہ کونی۔ سردی نہ گرمی نی؟ دینے آ، تے باہر بدھے رہنے، بارشاں جا رہیاں، سردیاں جی باہر ہی بیٹھے رہنے۔ تے آنے اونٹاں یاری لاؤ، دروازے اچے رکھنے پینے۔ ہاں، بالکل یہ گل ہے جی۔ تے انہاں واسطے دروازے اچے رکھے نے یا نہ، نہ، دروازے اچے ہی پرانے ہی ہے؟ نہ، نہ، اچے، اچے کیتے ہو۔ اچے کیتے نے؟ یا۔ کتنے فٹے؟ فٹ یار 10، 11 ہی قریب نو۔ اے بیچی کسو؟ بیچی اٹھساں جی، کچھ شوقیہ طور پر لوڑیا تے دی اٹھساں۔ میں اج آیا اونٹ گھننا سا، اس وجہ سے میں آیا سا کہ اونٹ گھنساں آیا۔ مکی اونٹ کتنے نا دیسو ہے؟ ہن ماسٹر جی تساں چنگا لگنا، تساں گھنی جو، تساں نال پیار محبت ہے، تساں گھنی جو، اے کیہڑی گل ہے؟ نہ، نہ، میں اونٹ اج گھننا یا تاں پیسے نا گھننا۔ اچھا۔ تے گوجے جیہڑے 10، 20 ہوئے، دیئی جاساں۔ 10، 20 نہیں، اتھا اج کل کوئی ماسٹر جی اونٹ لبھنا نہیں۔ اور بولی لانے ہونے نا، جسے 10، پھر اگلا لانا ساڑھے 10۔ نہ، نہ، نہیں، تساں ماسی چنگا لگنا تے 7 لکھ نا کنی جو۔ 7 لکھ نا؟ یا۔ نہیں چنگا لگنا تے؟ نہیں چنگا لگنا تے چلو اتھا بدھا وا۔ نہ، نہیں چنگا لگنا، فیر وی کھسنا۔ جی؟ نہیں چنگا لگنا، پھر بھی کھسنا۔ کیڑی جو ماسی دی پھیرو ٹورو سے۔ تو بعد اس ٹائم ہویا تو بعد جس لے بعد مڑی چھوڑی جائے۔ پھر اس بہتر نہیں تساں رکھو ایسا۔ بعد اساں تو کوڑا شوق پورا کرنے آ پہ۔ شوق تو پورا کرنا تو می سو ڈر ہی لگنا ہے۔ نہ، نہ، کوئی نہیں آنا ماسی۔ تو انے اونٹ کے تھا بے قابو ہوئی جانے۔ کچھ بھی نہیں ہونا، وہ نشیاں پہ لگے ہونے، نشیاں پہ کونی لایا ہوا۔ ہاں۔ یا۔ پچھے جیہا اونٹ جڑا آیا سی، اسی تساں کی تھوڑا دھواں شواں دینے ہونے سو۔ وہ نشیاں آلا سی، نشیاں آلا کونی۔ ہر اونٹ نشے آلا نہیں ہونا؟ نہ، نہ، اسی اے کہ نشیاں پہ لایا جانا۔ ہاں۔ یا۔ او جے بے قابو ہوئی جانا، اسی لانے؟ وہ پھر جڑا نشے پہ تھوڑا ہونا، وہ پھر زیادہ خطرناک ہونا۔ وہ اپنا نشہ لانا، بندے نسنے ہیں سر۔ جی۔ اس وجہ سے۔ تو باقی ہن اونٹھا کی تھوڑا پھیرو ٹورو نا۔ ٹورا دیو سو، اس نیاں لتاں ٹھلیاں، تساں چکرا چ دیسو ہمارے لیے ٹورا ذرا۔ اس اونٹھا کی کیا لگا؟ اونٹ بارشاں چ نہانا بھی ہوسی نا؟ ظاہر ہے جی، بارشاں کل نہاتا نا جی۔ کل نہاتا تو میں بنیاں چ بھی نہانا ہوسی ہے۔ بنیاں تے کونی نوالنا پینا ہے۔ اساں تکو جی اونٹ ٹنیاں وی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ لوگ انہاں نیاں قربانیاں بھی دینے۔ ظاہر ہے جس بندے نی جتنی حیثیت ہونی ہے، او اس لحاظ نال قربانی دینا ہے۔ تے اے ہن اونٹ کی تھوڑا ٹورا شورا دئی رہے، بارش ہوئی سی، چکڑے ہی بیٹھا سی، ظاہر ہے ٹھڈی ٹھڈی مٹی سی ہے۔ تے اسی اتھا بنی رہے۔ تے باقی اساں تکی ہے گاں۔ تے گاں بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، خوبصورت جانور ہے۔ تے اے گاں سوئی ہے پچھلیاں دیہاڑیاں وچ، او اس نی بچی ہے، تازی تازی سوئی ہے اے گاں۔ اگر کسا بندے بولی شولی کھانی ہوئے نا، او اتھا اچھی رابطہ کری سکنا جی کھیری نے مقام پر۔ جیڑی تساں بولی دتی جاسی نا، ویسے اساں اتھا دودھ دینے آں نا، او 200 دینے آں۔ تے بولی تساں پتہ تھوڑی زیادہ قیمتی ہونی ہے، تے اس نی قیمت تھوڑی زیادہ ہوسی ہے۔ اور کلو حساب ہی تساں کننی ہے، تقریباً تساں کی لبھی جاسی ہے 400 روپیہ کلو۔ تے تساں پتہ ہی ہے کہ بولی جیڑی ہونی نا، او زیادہ دیہاڑے کونی ہونی نا۔ اے گاں سوئی ہے، اک دیہاڑا ہی ہویا سجا سویاں وا۔ تے جلدی جلدی جسی چاہی نی ہوئے، رابطہ کرو، اتھا آئی جاؤ۔ ایس گائی نی بولی ہوسی نا، تے تساں کی پسند بھی ایسی ہے۔ تے او دکھ اس نی بچی ہے۔ ماشاءاللہ، او بھی بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اس نے کن جڑے ہے نا جی، او کالے ہے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اس نیاں تساں لتاں چیک کرو نا، لتاں بالکل بکری نی طرح یاں، ہرنی نی طرح یاں۔ ماشاءاللہ، اسی پتہ لگنا دودھ شدھ پیتا، تئیں چٹا چٹار ہویا ہویا ہے۔ کالا نہیں تا ہویا اگر دودھ نہ اس پیتا ہونا سی۔ اے بھی ہن گائیں کی لوڑی رہے، گاں او دا، گاں آخنی اے اس نے نیڑا تو میں تکی جان نہ دینی ہے، تو کدھر آئی گیا؟ اوپرا بندہ۔ او اگے اساں کی منجھ بھی دسی، اونٹ بھی دسیا، منجھ سنگا جی دسی سی نا چٹی جی منجھ۔ تا اس منجھا نی ہن آئی گئی چاہ۔ چاہ پاپا حمزہ ہور پی رہے، اے انجوائے کری رہے، اگے انہاں اونٹ اساں چیک کریا، منجھ بھی چیک کری، ماشاءاللہ اساں چیک کیتی ہے۔ تے کافی خوبصورت جانور سن۔ اے جانوراں نی تعریف کیتی، تساں نی نہیں کیتی ہے۔ مہربانی ہے جی، جے جانوراں نی تعریف کر رہے ہو۔ تے باقی چاہ نی باوا ہے، چاہ کیسی بنی ہے؟ مزیدار ہے جی، خالص دودھے نی بنتی۔ روز پینے ہوئے؟ روز ڈیلی۔ چائے بانے مالے پتی کالی؟ پتی بہت ہے، گاڑھی ہونی چاہیدی۔ دودھ پیا کرو نا۔ چیک کرو۔ دودھ، یار، دودھ پیا کرو نا۔ دودھ نال چاہ چنگی ہے، دودھ بھی چنگا ہے، چاہ بھی چنگی ہے، دیکھو۔ او تے منجھ دودھ پینی رہی ہے، چٹی ہوئی گئی ہے نا۔ او سوئی ہوئی گئی ہے۔ جی، رنگ کا درمیانہ ساولا چنگا۔ تساں بھی چٹے ہوئی جاسو نا۔ او بعد جی، ہن کوئی شروع کرنے آ دودھ جی۔ ہوئی جاسو۔ یا۔ اونٹنی دا دودھ پیو تو میں زیادہ بہتر ہو رہا ہے۔ اونٹنی نا اگر کوئی پیتا جی۔ اے نہیں پیتا؟ نہیں پیتا جی۔ خالی اونٹ رکھنے دا شوق ہی ہے؟ خالی اونٹ رکھنے دا شوق۔ اے صحیح ہے۔ باقی ماری چاہ کتھے آ؟ چاہ تساں نی آنے آں نا جی۔ اے گل مہمانے دینے کونی تو مزمان پہلاں چاہ نے پینے۔ تساں یہ دینے آنے جی، تساں ہن آئے ہو نا، اچانک آئی گئے ہو نا۔ اے صحیح ہے، میں آپو منع کیتی جی، چاہ میں پینا کونی۔ ظاہر ہے تساں پتہ ماری دودھ نال لگنی کونی۔ تو باقی گائیاں شائیاں اج کدھر گئیاں؟ گائیاں بکی گئیاں جی، تے ہن قربانیاں نا مال آنساں۔ تے بکریاں؟ بکریاں، بکری کاندی جو ہے بیچی ہوئی ہے۔ تے گائیاں میں پچھے چیک کیتی، کوئی ہے سن مالے، 30، 40 پارو، کدھر گئے ہو؟ سارے بیچی ہوئی ہیں۔ سارے بیچے ہوئے نے؟ ساریاں۔ یا بکی۔ کھولے ہوئے نے میریاں وچ؟ کوئی ودے جنگی کھولیاں تے بقایا جیڑھیاں ولایتی آئیاں تے او بکی گیاں تے ہن مال نواں آنساں۔ او جی ساڑے میرے لگے پئے، ظاہر ہے میرے لگے ہون تاں میریاں وچ چھوڑیاں جانیاں منجھیاں گائیاں ہی۔ اے دیسی جیڑھیاں گائیاں ہونیاں، جی۔ انہاں نی لک آفٹر زیادہ کیاں نہیں کیتی جانی؟ دیسی ہونی ہے کہ بچی بچہ خالی پالنی ہے۔ ہاں، تے بچی بچہ اساں نال چھوڑی ہونا ہے۔ او نال چھوڑی، آپو پالنی رہنی ہے۔ آپو پالنی رہنی ہے، پھرنے رہنے۔ تے دوجیاں جیڑھیاں ہونیاں آسٹریلین؟ آسٹریلین ہونیاں، انہیں کھاہ بانا پینا، پٹھے شٹھے بانے پینے، تاں دودھ دینیاں۔ ویسے نہیں دینیاں؟ ویسے نہیں دینیاں۔ انہاں نا جو دودھ ہونا ہے، او نیلیاں پٹھیاں پر ہی ہونا ہے؟ نیلیاں پٹھیاں میں نال ونڈا شنڈا پانا، کھل شل، کنکاں نے دال شال پانے پینے۔ محنت کرنی پینی ہے۔ محنت کرنی پینی۔ تے اتنی محنت اگر بندے بھی کیتی جاتا ہے۔ بندہ بھی ایک دفعہ نہیں گیا۔ او بھی کم شم صحیح کرا ہے پھر، کم صحیح اس کرا ہے۔ صحیح ہے، سریا ہونا ہے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے باغا چ، باغ جڑا ہے نا جی، او تھوڑا جنگلی باغ ہے، یعنی کہ اتھا ایاں پلائیاں شلائیاں، اے اس ویلے بڑیاں سوہنیاں لگی رہیاں، کیونکہ ہوئی سی ہے بارش، تے بارشا تو بعد جڑا ہے نا، اے دھون بھی ہوئیاں۔ باقی اج جیڑی تساں ویڈیو تکی سی، اسی سی ہے جی فل دیسی ماحول دا۔ باقی او تساں تکنے سو پچھے فل سنگی دیسی ماحول نظر آئی رہیا سی، بالن شالن نظر آئی رہیا سی، اے بالن پینا چولیاں وچ، تاں اگ بلنی ہے، روٹی پکنی ہے، فیر اساں کھانے آں۔ تے باقی اساں تکیا جی اونٹ، اونٹ جڑا ہے جی بہت ہی خوبصورت جانور ہے، اور شریف جانور ہے۔ اس تو بعد اساں تکی ہے گاں، تے گاں جڑی سوئی سی نا، او تازی تازی سوئی سی ہے۔ اگر کسا کی بولی شولی چاہی نی ہوئے نا، تو تساں رابطہ کری سکنے، اس گائی نی تساں کی بولی لبسی ہے، جسا گاں چٹی سی نا، تو بالکل بولی اس طرح چٹی سفید ہوسی ہے۔ تو باقی اک منجھ شنجھ بھی چیک کیتی سی ہے، تو او منجھ جڑی ہے سی نا جی، او تھوڑی چٹی سی ہے، سوئی سی ہے، کیونکہ اس دودھ تھوڑا زیادہ پیتا ہوا سی ہے، او بعد ہی کھلی تا چلی گئی سی ہے تھوڑی اگے۔ تو او پھر تھوڑا اساں دسیا نہیں، تو نیکسٹ ٹائم اساں تساں کی او بھی دسنا، تو او کسا چٹی ہوئی ہے۔ تو باقی سو کنے اجازت، تساں ساڑی خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی حاضر ہونے ساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔